Assalamualaikum, Acil Aluh lagi di Shalli Messi yang kluster 5. Ini di daerah Gudang Hirang lah, KM 12 jalannya nah. Luas banar jalannya nih. Kawa dua buah mobil berselisihan. Nah, ada lah. Acil Aluh ni handak takun-takun masalah rumah nang di Shalli Messi kluster 5 ni nah. Oh, gitu. Apa-apa syaratnya, Acil? Oh, gitu. Jadi yang pertama itu persyaratannya pasti umurnya harus di atas 21 tahun, ya lah. Ya. Nah, terus mengisi formulir. Nah, sama kan dia udah daftar 500.000 dulu untuk tanda jadi. Oh, booking kapling. Iya. Nah, booking kapling. Setelah itu, fotokopi KTP suami istri kalau sudah menikah, fotokopi surat nikah, terus pasfoto 3 kali 4 suami istri, fotokopi buku tabungan, sama surat keterangan belum memiliki rumah dari kelurahan. Nah, cukup dengan 500.000 aja ternyata. Ini bisa kita lihat ke dalam dulu, ya. Di sini adminnya sangat ramah dan sangat jelas sedetail-detailnya menjelaskan. Nah, jarnya 20 orang pendaftar pertama itu cukup membayar 500.000. Nah, diproses sudah sampai akad. Wow, menarik sekali. Nah, di bulan-bulan yang akan datang nih, kami akan menyediakan promo-promo yang menarik gitu untuk nasabah. Nah, seperti itu. Memang lebar kayak gitu tambahin kan ya? Oh, ini biasanya tambahan dari nasabah sorang karena dia memiliki tanah yang luas. Jadi tambahin. Iya, tambahan dari pribadi. Kalau standarnya kayak itulah. Ini kalau standarnya seperti itu, Bu. Oh, di jam, di jam. Nah, ya. Kamar dua sama WC itu nggak? Ini kamar dua, WC satu di belakang. Sekitar berapa unit lagi nang mau dibangun di sini? Oh, ini untuk kluster 5, unitnya di sini sekitar 200-an, Mbak. 200-an lebih. Banyak lagi nah, kada betahan lah, bebuhan ikam lah. Kita handak meambil perumahan di Shalli Messi kluster 5 tadi. Cukup membayar 500.000, sudah bisa diproses sampai akad. Biasanya kalau memang ada tabungan tambahan atau biaya kelebihan tanah, itu biasanya ada aja dari pihak admin yang memberitahu. Oh, iya, iya, iya. Pokoknya dipantau terus kena IG-nya.